Azul, ar ntemna ad tilim ilan ad wafulki. Tirmt ad rad niẓir tiferkiwin n tirmt n iwnan n usfeld. غنشوفو مراحل تقديم الدرس ديال iwnan n usfeld. Nenna akud nnes iga-t simraw n tusdidin. Tizemmar: ad izmer unelmad ad isfeld i uselmad, irmes mami isfeld, isawl s ugemmay d-yusan. Tiferkiwin, llant darnɣ sḍis n tferkiwin g tirmt n iwnan n usfeld. Tiferkt tamezwarut tastut, تمهيد, asfeld amezwaru, الاستماع الأول, iseqsiten xf usurs n umsawaḍ, asfeld wis sin, iseqsiten n uremmas, أسئلة الفهم, azray, التصحيح. Tiferkt tamezwarut tastut, ad isekti uselmad inelmaden xf usurs n tirmt izrin, كيذكرهم الأستاذ بالوضعية ديال الحصة السابقة. Zund مثلا awlaf, tagezzumt, iwriken gis illan d idɣarn nna illan, ad ktin inelmaden, la ad ktin inelmaden asurs d usentel n tirmt n dat n usfeld. Isan mad gis illan, isukkurn, tussna-nsen, يعني داك المعرفة ديالهم. Asfeld amezwaru, الاستماع الأول, ad itter seg inelmaden ad rarn tayannit, يطلب من التلاميذ ينتبهوا, sfelden as, ويسمعوا ليه. Ad fellasen iɣar amsawal tawala tamezwarut, وكيقرا عليهم داك الحوار. Ad rarn inelmaden tayannit, التلاميذ كينتبهوا للأستاذ وكيسمعوا الحوار. Ma yentafa amsawal-a da ittili g udlis n uselmad, كيكون في كتاب الأستاذ. Iseqsiten xf usurs n umsawaḍ, كيسولهم على ديك الوضعية ديال التواصل. Ad ten-iseqsa uselmad kra n iseqsiten zund mad gan iwriken illan g umsawal, أشمن هما الشخصيات اللي كاينين في داك الحوار, mad skarn, mennaw ad gan, mad rmsen g umsawal. Ad rarn inelmaden xf iseqsiten n uselmad, ad inin ma xf isawal umsawal, isukkurn iga-t amsawal, iseqsiten. Asfeld wis sin, الاستماع الثاني, ad yals uselmad i teɣri n umsawal tis snat twal, ad iɣer uselmad tawinst s twinst, s yat tebrit lli s rad rarn inelmaden tayannit. يعني كيقرا الأستاذ بواحد الطريقة اللي هي مزيانة باش التلاميذ ينتبهوا ويفهموا. Ad rarn inelmaden tayannit, كينتبهوا التلاميذ وكيسمعوا للحوار، هنايا isukkurn هو amsawal, الحوار. Iseqsiten n uremmas, أسئلة الفهم, ad ten-iseqsa uselmad, ad iseqsa inelmaden iseqsiten iẓlin s usurs n umsawal. Mani iwriken gis illan, mad asen isem merra, mad tga taẓuft-nsen, mad igan, milan, tayssa, et cetera. Ad rarn xf iseqsiten n uselmad, كيجاوبوه وكيردوا ليه. Yan s yan ad issnktku aferdis illan g umsawal, ad rmsen tiguriwin mrnin, وكيفهموا كلمات اللي هما صعبة. ديما الوسائل هادو iseqsiten d umsawal. Tirmt tameggarut tga-t uzray, ad izri uselmad xf ugemmay n inelmaden d tnelmadin, ad izri xf uremmas-nsen is rmsen kra g temsirt n wass-a. Inelmaden شنو غيديرو؟ Ad zrin xf tezgal-nsen. Ay txad ifka Rebbi g tirmt n dat n iwnan n usfeld, tiferkiwin nna llant sḍis n tferkiwin, asent nals, lla darnɣ tastut, asfeld amezwaru, iseqsiten xf usurs n umsawaḍ, asfeld wis sin, iseqsiten n uremmas, azray. Tanemmirt xf uḍfur nnun.